Ya irorogö dödömi awö gera'erami, fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu. Ma'andrö saohagölö So'aya, me no tola ökaoni ndra'aga moroi ba wa'omasiu. Ba no mafa'anö wa'aurima tödöma ma'asambua, omasiga zui amenesi ndra'aga ba daroma li-Mö, matötöna wa'abölö geheha ni'amoni'ö, ya'ugö zamahaö ya'aga, ba same'e owawa dödöma ba molo'ö daroma li-Mö. Ohede khöma Ama ba döi Yesu Keriso. Yaduhu. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, owulo ita zui ba döi Yesu Keriso si no mogaoni ya'ita zamösana, ba taroma li Lowalangi si no tefa'anö khöda ba perikope BNKP, ba ölö göi ba zi sambua PGI, tehalö ia moroi ba gamabu'ula li si föföna, Sinunö Dawido faza 1, ayati 1 irugi 6. Sinunö Dawido faza 1, ayati 1 irugi 6, taroma li Lowalangi si manö da'e linia, da ubaso khöda. Ya'ahowu niha si lö molo'ö nikhoi dödö zebua horö andrö, ba si lö manörö lala zolalö andrö, ba si lö dumadao ba zi dadao sango'aya. Same'e fa'omuso dödönia oroisa Yehowa, ba sangalui eluaha goroisania bongi ma'ökhö. Hulö geu sohua nitanö ba mbewe nidanö zi manö. Sohua buania na inötö, bulunia ba tebai aleu, ba hadia ia nifazökhinia ba mofozu. Ba tenga si manö zebua horö andrö. Tobali sa hulö gadaya ira ni'oloi'ö nangi. Andrö tebai manaha zebua horö andrö, no tefatörö huku. Ba lö aro zolalö andrö ba mbanua zatulö. No sa i'ila Yehowa lala zatulö, ba lala zebua horö andrö ba si lö fozu. Si manö daroma li Lowalangi, owai ita fefu. Shalom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ira ama ina fefu ita omasi so barö howuhowu Lowalangi. Ingin kebahagiaan. So wa'ohahau dödö. Fefu niha da'ö dozi haniha. Iraono manö si so ba dalu, ba omasi ia so ba wa'ohahau dödö. Menikmati kebahagiaan. Dan itu adalah bagian terindah dalam hidup setiap orang yang diperkenankan oleh Tuhan. Amin. Ba tatu dania tasofu, heza lala ia wa tola tasöndra kebahagiaan andre. No samohalöŵö ndra'o utema hasil halöŵögu, da'ö göi kebahagiaan. No egebua ndraonogu no berhasil, da'ö göi kebahagiaan. No awai nomogu no u'iagö, da'ö göi kebahagiaan. Ato khöma ba mbanuama secara khusus ira ama ina, labangun dania nomora, hatö ba wame'e sagö, atap ya, maka so manö dania da'ö mofökhö ba mate. Ya, kebanyakan ira matua. Lö ta'ila hadia gohitö dödö Lowalangi. Rata-rata itu. Nah, tamane da'ö no amatöröŵa Lowalangi, tetapi sambua bagian ni'angeragö niha na no berkeluarga ia, pasti awai nomonia. Ohahau dödönia da'ö. Si manö göi na no berkeluarga ia, no so pasangan hidupnia, fa'ohahau dödö göi da'ö. Ba itöra sa'ae na so mbuala Lowalangi, föfö hanu-hanu Lowalangi, töra zui wa'ohahau dödö ba da'ö. Ba tamane sinangea urakha niha zamösana da'ö nibe'e Lowalangi. Da'ö dania niŵa'ö Lowalangi me aefa iwöwöi mbanua si yaŵa awö danö ba iwöwöi niha. Ba iŵa'ö, Fefu zi so andre, ösi nasi, ösi danö, saliŵa-liŵa ba danö. Moguna khömi da'ö mirorogö, hadia guna? Ena'ö ohahau dödö. Ba so wa'ohahau dödö sabölö-bölö. Ba itaria tobini khö niha da'ö. Itaria lö hauga tagohi-gohi da'ö. Ya. Kadang-kadang dania hanya sekedar seremonial. Hanya ena'ö lö laŵa'ö, lö mazui tenga niha Keriso da'ö. Hadia da'ö, da'ö daroma li si no tabaso mege ira ama ina ba nisura ba Zinunö Dawido andre faosatö si sara. Ba dödögu ira ama ina da'a si no uwölö'ölö mböröta ba wanema-nema famahaö khö ndra satuada, no tobali ayat hafalan da'e. No tobali sambua daroma li ni'erönusi ero inötö. Ya, börö baga sibai wehedenia. Si oföna ira ama ina, na sindruhu no omasi ita wanema fohahau dödö andre, no tarindukan kebahagiaan andre si otarai Lowalangi, maka persyaratan si oföna si so ba zura andre, ya'ia da'ö, no tobali si fahuwu khö Lowalangi ita. Na bahasa kerennya da'e, bestinya Allah. Brother, brothernya Allah. Berarti si tawa'ö bro. Kawan-kawan Allah, friends Allah. Awena tola isöndra niha wa'owuawua dödö andre, no si fahuwu si sökhi ia khö Lowalangi. Börö hana, so dombua wosatö niha göi niŵa'önia ba nibaso andre mege. Niha satulö tödö, ba niha si lö atulö tödö. Ma zui iŵa'ö ba da'a sebua horö. Dombua wosatö niha ba da'a. Dania data faigi ita amaedola zörömi, haniha ndra'odo, ba hezo so ndra'odo ba da'e. Hadia si fahuwu khö Lowalangi, ba ma zui si fahuwu khö zogömi-gömi. Sara ira ama ina, si fahuwu khö Lowalangi ya'ia da'ö, iŵa'ö ba da'a mege omasi sibai ia ba daroma li Lowalangi. Kesukaannya ia adalah Taurat Tuhan. Kesukaannya ia adalah firman Tuhan. Oya wögöi zomasi-masi ita ba ginötö andre. Ya, ni'ila höröda, nirongo mbisoda, nirasoida, oya zomasi-masi ita. Na ya'aga ira ibu-ibu, omasi ndra'aga nukha sibaga. Omasi ndra'aga tasi sibaga. Omasi ndra'aga zifatu sibaga. Omasi ndra'aga göi baga ndra'aga. Na so ibu-ibu lö omasi ia baga ia, umane fabö'ö ibu da'a. Iya ya, na so ibu-ibu lö omasi baga, umane fabö'ö ibu da'a. Ya. Semua omasi baga. Na tola manö mena'ö, ero saminggu sambua baru si bohou khöma. Da'ö göi ba omuso dödöma, ina-ina. Ya. Tapi, böi dania tafake ba tawa'ö, na'e baga si'ai ndra'o sa'ae ba niha bö'ö da'a. Na ya'ia kala-kala ya'o, ya'e ndra'o. Börö no fake da'a. Tenga sa da'ö. Oniŵa'önia, he oroma gilo ba mbagi, ba na lö baga gamuata. Kala göi nina si manö da'ö. Nomoro sarania sa amuata. Hewisa wehedenia. Hewisa lagu-lagu. Ya. Börö göi he no baga-baga, he no siga-siga, na lö baga wehede. Moloi niha. Andrö dania göi so-so da'ö moloi ndra ama, moloi ndra ama. Börö pernah usofu ba bapa si selingkuh ya. Ubayai sa'ae ba baga-baga mo'omomö bapa, hadia zambö nasa. Ba siga-siga. Iŵa'ö lö sakala ba siga. Ba na muhede hulö palati. Ha? Ba hewisa wa hulö palati. Iŵa'ö lö ohahau muhede, mesokho dödö. Ada ba iŵa'ö hulö balatu. Jadi balatu si lö bawa, tapi atarö sibai. Iŵa'ö da'ö, lö sagu khögu wemondrondrongo, ba lö sagu khögu werasoi. Andrö dania, heŵa'ae lö baga-baga ndra alawe andre, ba heŵa'ae lö sökhi-sökhi ba. Uŵa'ö khönia ba fasala khögu da'ö. Tenga da'ö ni'aluimö, alui wangali. Tenga da'ö. Ni'aluimö, hewisa ena'ö ibu da'ö bertobat. Ira ama ina ni'omasi'ö, omasi baga. Tapi hadia mamusumange Lowalangi. Ira ama ina, tatu da'ö lö tenga da'ö ukuran. Da'a niŵa'önia mege no, na tobali si fahuwu khö Lowalangi ndra'ugö, ba da'a niŵa'önia, ganti kesukaan yang lebih, lebih baik. Falalini ni'omasi-masi'ö si to'ölö, ya'ia da'ö. Iŵa'ö ba da'a mege, kesukaannya ia adalah Taurat Tuhan. Taroma li. I'otarai wona'inö. Na tarongo daroma li andrö ba tenga ba da'ö mbisoda. Töra-töra sa ena so HP ba tamane-mane giduruda. I'otarai ma'igi ita na so zi lucu. Mango-mango bakha wona'ige no niföna ba da'ö. Ba da'ö halöŵönia. Dania ua kesukaannia. Dania ua wa i'omasi'ö daroma li andre. Dania ua wa irindu-rindukan irongo daroma li andre. Ba iŵa'ö sa ia, "Besti Tuhan saya loh. Besti Yesus aku loh. Loh. Hewisa wa ua besti Lowalangi ndra'ugö, kawa Lowalangi ndra'ugö, si fahuwu Lowalangi ndra'ugö. Tapi lö ba dödöu linia. Ha ölingalingaigö ma'ifu. So permainan ba ndraono KPA ira ama ina. Ba khöda ma'ökhö andre hari ulang tahun Komisi Pelayanan Anak. Jadi, iraono si döfi atau dua fakhe atau irugi felendölu fakhe, na tola ba da'ö tafarou dödöra ba sekolah minggu. Carania, tola tafalali-lali ndra ama ina wamasaoya ira ba sekolah minggu. Ba gereja-gereja si maju, orang tua itu datang mengantar anaknya dan duduk di situ menjadi seperti seorang sekolah minggu. Börö, ba wondröni dödö nononia ena'ö moroi iraono no mencintai firman Allah, no merindukan taroma li Lowalangi. Manö da'ö. Jadi, ta'ucapkan selamat ba zi ma'ökhö andre kepada anak-anak KPA, börö me no iŵa'ö Yesu, "Mifa'amöi khögu ndraono, böi mitenaŵa ba zi manö sa mbanua Lowalangi andrö." Jadi, ba BNKP, lahirnya KPA andre no 15 wafat. Ta'andrö saohagölö, berarti anak KPA ba mböröta da'ö mege no sa'ae atua iada'e, 15 wafat. Ta'andrö saohagölö da'ö. Ba terus-terus böi taböhöli ba wamahamahaö iraonoda. Memang uŵa'ö me lö da'ö sakali me na'ö dania manunö ndraono andre ba da'e. Ba börö göi wangeragö lala. Cuman umane, na faoma kerja sama pasti bisa. Ya, börö na hari Minggu göi ambö kendaraan, maka tola sasakali dania manunö ira ba da'e. Si mane göi ba gereja-gereja si no maju. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, si fahuwu khö Lowalangi, da'ö ni'omasi'önia taroma li. Omasi si'ai ia mamondrondrongo, hezo so PA, omasi si'ai ia itaro'oi dalingania, ba ibokai dödönia wanema'ö taroma li. Lö perlu tasoal-soal, lö perlu ta'ala-alani nawöda, lö perlu tafaigi-faigi, ai manofu-nofu sa ba hiza göi lö ilau. Tenga urusada da'ö. Urusania faoma urusa Lowalangi khönia da'ö. Irongo, i'o'ö, urusa khö Lowalangi. Tapi so ikerinduania ta'andrö saohagölö. Ya, uŵa'ö me oga boni me möi ita ba pantai. Omuso dödögu ma'ökhö andre. Si lö möi-möi ba gereja, börö me möi ba pantai, möi ira. Larongo daroma li, lafake göi mbaru safusi. Pasti omuso dödö Lowalangi. Ba böi ha ba pantai. Börö marasi göi na ero hari Minggu manö, fagereja ita ba pantai. Tola manö. Tapi hadia guna gedung gereja khöda. Ya. Tasuno Lowalangi, niha i'ondrasi Lowalangi ba gereja, ohitö dödönia, merindukan Allah dan merindukan firman-Nya. Itu dia. Da'ö nomoro sara. Tenga tafaigi haniha zi khotbah ma'ökhö. Tenga tafaigi hadia ufake mbaru ma'ökhö. Tenga tafaigi ha'uga game'elagu ma'ökhö. Nifaigida tödöda. Börö me tödöda da'ö nifaigi Lowalangi. Amen. Amen. Sofu ba zi tambai kabölö-kabölö. Hadia örindu-rindukan göi daroma li andrö ba? Ah, so zi fahökö yo ya'ia urindu-rindukan. Hulö na tarindu-rindukan bestida. Ah. Tentu lebih dari itu. Kenapa kita merindukan Allah? Mengapa kita merindukan firman-Nya? Karena firman-Nya tidak pernah salah. Amin. Taroma li Lowalangi lö irai fasala wanuturu lala-Nia khöda, wamenesia ita. Muke atarö da'ö niŵa'ö-Nia zi hulö föda si dombua bawa. Atarö. Aga fökhö. Tapi aboto ba dödöda. Hulö zi hulö pisau operasi. Na la'operasi niha fökhö. Lataba mbalö mbetu'ada. So me oga boni ni'operasi usus buntu ya. Satu ada papa masuke. Laheta mbalö mbetu'a sobou da'ö. Börö na lö aheta da'ö. I'obousi ba tola. Tola ato niha si mate ba usus buntu karena udah bernanah pecah di dalam, udah sulit untuk bisa diselamatkan. Mate. Ira ama ina da'ö daroma li Lowalangi. Göna göi khö zamondrondrongo, ba göna göi khö zama'ema. Irege isösö. Isösö nahuleda, isösö mboda, isösö dödöda. Ba omuso dödöda, börö tola ifadöhö khöda, tola ibe'e khöda wehaga hörö, da'ö niŵa'ö, nisura Mataio mege no, larongo-rongo ba hulö lö fisora, la'ila-ila höröra ba hulö zi lö hörö ira. Da'ö niha si lö ba dödö Lowalangi. Da'ö niha si lö merindukan Allah. Tapi iŵa'ö zura Yeremia mege, "Ya'ahowu niha zanötöna khö Yehowa." Andrö wa irindukan Allah, irindukan daroma li Lowalangi andre. Börö lö aetu wanötönania khö Lowalangi. Me ha Lowalangi zame khönia fawa'ö dödö. Lowalangi zame fondrara dödönia. Lowalangi zame nui soguna khönia. Lowalangi zamadöhö khönia. Oya sibai ibe'e khöda fa'ebua dödö Lowalangi. Sindruhu ira ama ina, na no omasi ia daroma li Lowalangi andre ba i'erönusi. Jadi, da'ö niŵa'ö zura Yakobo, "Böi ha si hulö samaigi ya'ia ba zörömi." Na no aefa dania i'ila mbawania, ba olifu ia sa'ae kala-kalania na no mofanö ia. Ia ba da'a mu'erönusi, eluahania mo'aurifagö daroma li andre ba wa'aurida. Itörö ia buabuada. Tenga ha ta'erönusi, so göi da'ö ifa'ema, ifa'ema daroma li andre, ba lö itörö buabuania. Hewisa ua da'ö? Na samösa ama ba ndraononia iŵa'ö ba ono andrö lö i'o'ö abu dödö nama. Ba töra-töra Lowalangi. Lö inai no ube'e wangorifi ma no ututuru khöu lala. Ba hulö samaigi ba zörömi ndra'o. Tapi da'a niŵa'önia taroma li andrö. Andrö iŵa'ö khöra mege Yesu, "Ya'ami fao-fao ae khögu ero ma'ökhö. Ba ube'e khömi daroma li, ube'e gamaedola ba lö göi nasa aboto ba dödömi. Fagölö ami si mane niha bö'ö andrö." Lafaigi-faigi ba ulö zi lö hörö, larongo-rongo ba ulö zi lö fisö, andrö wa lö aboto ba dödöra. Lö ba dödöra. Ira ama ina, mu'erönusi daroma li andre tenga samondrongo. Tatabali'ö dödöda si mane tanö satabö. Tanö satabö andre, tabe'e danömö zinanö khönia. Wa ia motöla, mobulu, mowua. Ba na tödöda si mane si so barö mbo'i, ba na tödöda si mane tödö kara, hewisa wa tola tumbu zinanö ba dete gara? Lö u'ila suatu ketika ba ngai nomo da'ö, tanö khö ndra inada Ina Kasia andrö, no mabersihkan, börö me oya-oya gulö ba da'ö. Rupanya fondasi, börö nahia nomo mege da'ö. Umane-mane tebai. Bijaksana Bapak Nehe iwöta traktor. Nah. Lö ara so moroi ba pertanian. Lawa'ö, "Ibu Pendeta, hiza moroi ba pertanian." Berjumpa dengan Ibu Pendeta. Umane-mane, "Awa, pertanian." Ba danö si 10 meter da'a, na hana hadia zinanö nitanö. Ala lö börö mege möi ia si saba. No sa'ae aharakhagö mabasi zinanö ba awena so ia. Ba masengaja ma'ohe ia ba da'a, da'i faigi börö da'a tanö sokara. Yo matö Noa, no faigi da'a mege. Si cocok ba da'a mitanö rigi. Börö na rigi akar serabut. Börö memang so gara tapi masih tola tumbu zinanö. Tapi apalagi me no laboto, laboto, ma halöŵö göi fikar, a tola, iada'a no tumbu rigi. Ba nahia nipagar da'ö no tumbu rigi. Mudah-mudahan anau gölönia tola dania ebua dölania, tatu awena ia mowua. Sindruhu ira ama ina, na tödö niha si mane tödö kara, ni'amaedolagö Yesu ba zanema taroma li Lowalangi, da'ö niŵa'önia, ha so zino dania aleu. Ba fa'auri andre, tenga ha sohau-hau manö. Tenga ha teu, so göi lökhö. Ba teruji-uji dania, teruji-uji ba da'ö wa'aurida. Hadia sindruhu no so'erönusi taroma li ndra'o, ba no mo'aurifagö ba dödögu, irege taroma li andre tobali fa'auri? Da'ö ia persyaratan niha si tobali si fahuwu khö Lowalangi. Ba hewisa wa'auri niha si manö da'ö? Ia ba da'a, hulö geu nitanö ba mbewe nidanö zi manö, sowua-wuania na inötö ba bulunia ba tebai aleu. Tatu so lua-lua, niha sanomasi'ö taroma li, niha so'erönusi taroma li, so lua-lua ba wa'aurinia. So zi sökhi ni'ilania ba wa'aurinia, so wa'ohahau dödö, so i'ila lakhömi Lowalangi andre ba wa'aurinia. Da'ö ia niha si no fahuwu khö Lowalangi. Ia ba da'a, ba me no so ia ba mbewe nidanö, ba mowua ia na inötö. Mowua na inötö. Tentu tenga bua si mane bua mangga, bua kandrondro, bua nduria, tenga. Bua si sökhi, bua somasi Lowalangi ba wamolakhömi Lowalangi. Da'ö bua, ba töra-töra dania nitemada bua, ya'ia wa'auri si lö aetu. Da'ö dania ira ama e. Sara da'ö, lala niha satulö tödö. Lala niha si lö sökhi, ia ba da'a mege, ba tenga si manö zebua horö. Sebua horö hadia da'ö? Yang bukan sahabat Allah. Si tenga si fahuwu khö Lowalangi. Hadia zomasi-masi dödönia? Hadia ni'ilada khönia? Ya'ia da'ö. Modadao ia, ia ba da'a mege i'o'ö dödö, ma sui nikhoi dödö zebua horö. Da'ö no zomasi-masi ia. Ba itörö lala zolalö. Ba dumadao ia ba zodadao sango'aya. Nah, jadi dania tola tafaigi ita. Hezo so ugi modadao-dao ndra'o selama da'a. Börö ba bahasa Indonesia iŵa'ö, yang menuruti nasihat orang fasik. Da'ö zasese omasi i'o'ö era-era niha si lö sökhi. Na lafaroi ba zi sökhi, lö'ö. Tapi na laŵa'ö zi lö sökhi, mohamunia, ba mohaga matania, ya'ia da'ö. Padahal lö i'ila wa si tekiko dania. Berdiri di jalan orang berdosa. Ira ama ina da'ö kesenangania. Ba da'ö omasi-masi ia mozizio. Ba da'ö omasi-masi ia mowaö-waö. Si tölu, duduk dalam kumpulan pencemooh. Mungkin lö ta'o'aya niha ira ama ina, tapi na modadao ita ba zodadao sango'aya, no ta'o'aya wa'aurida, no tabe'e tou harga dirida. Ba mibua manö sa'ae no ta'o'aya Lowalangi. Börö hana, lö ta'amoni'ö wa'aurida föna Lowalangi. Fanofu khöda, hezo so mowaö-waö ita, hezo so mozizio ita, hezo so omasi ita modadao. Taria na'i da'ö na börö wa lö omasi ia daroma li andrö, na irongo daroma li andre möi ia baero. Na irongo daroma li andre ifaigi-faigi jam, yö ara si'ai sa'ae da. So mböröta, lafagese-gese gahera ba semen da'ö. Lafaigi-faigi pendeta ara si'ai khotbah, bisa alio. Tapi na modadao ia ba zodadao sango'aya, hana masara-sara wongi ba da'ö, olifu ia ba olofo, olifu ia ndraononia ba nomo, ya lefusi. Ya lefusi. Iŵa'ö, na hagu da'a sarongo ndra'o. Ira ama ina, niha si tefuyu zi manö. Niha si tefuyu. Ba ufaigi, lö hadöi khöda somasi ba da'ö. Amin. Amin. Haleluya, tepuk tangan untuk Tuhan. Tenga faya ira ama ina sedih ndra'odo ba wö töra-töra Lowalangi. Awa ero hari Minggu. Irugi lima kelompok, enam kelompok. Umane-mane 16 khöda lingkungan ba da'a. Awa tenga ba da'ö owulo ba PA. Odania ba da'ö fakaraoke. Ada zi lö ahori-hori fakaraoke ba ina. Ada nisuno-suno ba da'ö. Apalagi sa'ae na lanikmati nasa zi tenga idanö ni'aukhugö. Aukhu manö. Ba töra-töra sa'ae, rupanya so zi rugi si rugi 6 juta. Börö ya'ae, fadobo, fakerat, fa 6 juta, fa 7 juta, ua ine, lö ta'ila hoga ibega melania ina, ba ya'ae, ibega mbekhu. Da'ö zi möna da'ö be. Ira ama ina, taroma li Lowalangi ba da'e. Böi o'ö zi dadao ba zi dadao sango'aya. Tenga ero ma'ökhö sa öhörö-hörögö niha tenga. Khöda ufaigi ba da'a sa'ae, lö moguna tahörö-hörögö nawöda. Ya'ita manö tafaigi, ya'ita manö tafareso. Na andrö nasa öhörö-hörögö awöu lö nisöndrau. Böi afökhö dödöu na sökhi wa'auri nawöu. Böi afökhö dödöu na isöndra wa'ohahau dödö. Tana khönia da'ö. Alui khöu göi pasti ösöndra. Jadi, lö hadöi sa'ae niha nihörö-hörögö le. Niha si bodo da'ö. Tapi hadia ni'ilada i, böi iagö sango'aya töi Lowalangi. Böi iagö sango'aya dödöu samösa, fa'auri samösa. U'andrö khöda da'ö ya'ahowu ami ba döi Zo'aya. Usuno Lowalangi, ni'ebua'ö döinia, ni'amoni'ö ia ba wa'auri. Börö, tomba fosatö wa'auri nihada ba da'a ba no jelaskan khöda. Ba ha tödania niha sa'ae si lö dödö na iŵa'ö, lö manö wö u'ila wotahögö da'ö. Pokoknya wöi somasi-masi dödögu nibo'ögu. Böi. Tekiko ndra'ugö na o'ö zomasi dödömu. O'ö hadia ia zomasi Lowalangi. Börö hana, yö ba da'a dania, hulö gadaya ni'oloi'ö nangi ira. Ae, faya sa da'ö, faigi manö sa wa'aurigu wö iberkati Lowalangi. Atulö ama. Lö salania ohahau dödöu ba ginötö wa'auri andre. Tapi hadia gunau dania, na lö ba dödöu fangata'ufi Lowalangi? Amaedola gadaya ni'oloi'ö nangi. Ira ama ina, jelas ya'ai ta'ila geluaha da'a. Ta'ila gamaedola da'a. Börö da'ö halöŵöda molaza. Hewisa na tatöröini gadaya, lö ta'ila tara'ui ia sa'ae, mohombo ia misa. Tödania na owulo ia. Ba lualuania ezo, tatunu. Tatunu, nitunu gadaya. Taroma li Lowalangi da'a, ira ama ina. Tatahau göta erunus. Alai ndra'o, na fa'aurigu ha si hulö gadaya. Lö guna. Nikhozi dania ba galitu. Ba da'a niŵa'önia nasa, lö fataha ia ba huku. Ngila zebua horö ba, ngila zolau si fasala, na lahuku ia secara pengadilan, berdelik-delik ia nasa. Yua ba da'a, tidak bertahan dalam kumpulan orang benar. Niha si lö omasi Lowalangi, ira ama ina, tobai bataha ia ba gowuloa niha satulö. Hezo da'ö, ya'ia mege no. Na tefa'ema daroma li, na tafa'ema PA, na lategu ia, na lawau khönia zi duhu. Afökhö misonia da'ö, lö omasi fataha ia ba da'ö. Memang benar da'ö, di mana-mana. Ira ama ina, tatu da'e ne, iŵa'ö khöda Lowalangi, yae, niha satulö, niha si lö atulö, hezo so ndra'ugö. Me dola zörömi ia khöda ba zi ma'ökhö andre. Ira ama ina, da tatuyu hadia ia zi sökhi somasi Lowalangi. Ba terakhir ayati 6. No sa i'ila Yehowa lala zatulö, ba lala zebua horö andrö ba si lö fozu. Tegaskan ba da'ö. Ikusi ayati 6, ba faza si sara andrö. No sa i'ila Yehowa lala zatulö, ba lala zebua horö andrö, ba no göi i'ila, ya'ia da'ö si lö fozu. No uŵa'ö mege pada awal, kita semua merindukan kebahagiaan. Bukan kegagalan, bukan kekecewaan. Si mane niŵa'önia si lö fozu. Pasti da'ö zomasi ita. Tatörö lala nitehegö Lowalangi. Tawau ba gabera gabölö, da tatörö lala sofozu. Amin. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita. Sinanö ba dödö, da tabaso, Sinunö faza 1 ayati 1a, Sinunö faza 1 ayati 1a. Tölu ya. Ya'ahowu ami, ya'ahowu niha si lö molo'ö nihonogö zebua horö. Talau mangandrö. He Yehowa Lowalangi, owuawua dödöma. Me öbali'ö ndra'aga ono ba si fahuwu khöu. Ba lö öbini'ö dödöu khöma. Ötegu ndra'aga, öfotu ndra'aga, ö'amenesi ndra'aga, si hulö nono omasi'ö. Andrö saohagölö. Tanötö ba dödöu mata pemali ba ya'anau gölömi. Ba döi Yesu. Yaduhu. No mafondrondrongo.